Robert Kimathi, mutaalamu wa waka na maigendu, amwe na buu narekanire na ngui iu na ukuma ki urimi. Kimathi nambanite bunene ki urimi bwa ikwachie mwanka inya ambiriria kwithira akirita moritani ki arimi bangi. Ki Murimi wi Ume kiumia ki nukuritanwa kutherema ki urimi bwa ikwachie. Kuuma kiri gwitwa mubundi na kwa murimi wa ikwachie na nandi gutwika mwarimu wa arimi ba kinandi ba ikwachie. Kimathi, burikithie untu bubu. Kimathi ni ntwire ndi mubundi na ndaitanga ngugi miaka kithumba, lakini ndacoka nda shift, ndacoka kiri urimi buru. Ana ata Kimathi watwikire mwarimu? Nciithite ndi kwa mwarimu ndikwambiria kuthithia mbeu. Ndaritanwa mantu jegie ni kuthithia apical rooted cuttings. Kwou nandi kenda antu nabo bamenya mantu jegenie na apical rooted cuttings imbi, nio ndaciithira uni ndi kwa mwarimu, kinya kethira antetire kuthomera warimu. Ngugi yawe iria nene kiri kuthomithia arimi kithomo kiegie utumiri bwa utia kiri urimi bwa ikwachie, mono kurima munda bugitumagira tractor na ichembe biria bikumenyera muthetu. Urimi buria mbithagirwa ndumirite ni urimi bwa ikwachie, na mono mono bwa mbeu ya ikwachie. Kiria tukuthithia kiri arimi kubaitana mantu jegie ku shift kuuma kiri murimire jwa tutwire kurima, jwa kurima na mirau, tutonya kiri mantu jegenie na mechanization, conservation agriculture. Nontu bwa climate change iria twinayo igitene riri, Ngai itikung'ana, na turingienda arimi bethirwa inya Ngai aura i nkai ibakwona maciara. Ichembe bibi ibio biriku? Kwou nandi tucokete kiri system ya gutumira chisel antu a disc, na muthetu jutikuthangikua mono, kenda tumba igu save ruuji rwaura Ngai i nkai rukethirwa rutireta kuraja, ruri o aria kimera kiumba kurutumira. Murimi nooragwa kumenya njira mwanya mwanya cia urimi bwa kiriu. Nathime muthetu jwawe, arafu acoke atonye ki mechanization, atumire chisel antu a disc. Karagita iu, kiri murimi wa ikwachie, ikathuranira munda, imwandire, imuwirire, na imukethere. Urimi buu bwa gutumira ichembe bibi ri, i bwa miunda ya ikwachie aki? Ni into bionthe, ithirwe ni ikwachie, ithirwe i mpempe, ithirwe i nkano, ithirwe i mung'au, kintu kionthe kiria uri bunka kuthuranira munda, urimi buu ibwi sawasawa. Antu ni a Weru TV, Murimi Uri Ume na Kome Kinyua.